Hola, cronistes, bienvenidos y bienvenidas a un nuevo vídeo más de nuestro canal de YouTube asturiano y familiar Crónicas de Asturies. En el vídeo de hoy vamos a volver a hablar de nuestro curso de asturiano online, porque, como muchos de vosotros y de vosotras ya debéis de saber si habéis visto el anterior vídeo en el que presentamos nuestro curso asturiano, el Día de les Lletres Asturianes y el Día de Asturies son los dos días o las dos semanas que hacemos descuentos anuales en nuestro curso de asturiano, solamente esas dos semanas al año. Antes de que comenzase el verano, rebajábamos el precio de nuestro curso de asturiano de 50 a 30 euros para que pudiese ser adquirido por más de nuestros cronistes. Y con esta oferta del 8 de septiembre, el precio es alucinante. Vamos a aplicar nada más y nada menos que el descuento del 20%, por lo que nuestro curso asturiano quedaría en 24 euros. Te ahorras 6. Los días en los que este descuento será válido serán del 5 de septiembre al 11 de septiembre, cogiendo el jueves, el 8 de septiembre, que es fiesta en toda Asturies y un buen momento para comenzar a aprender y hablar nuestra lengua asturiana. Si te interesa este descuento y aprender asturiano o mejorar el que ya hablas, quédate hasta el final de este vídeo. Cada año vemos cómo la lengua asturiana está ganando más importancia cada vez en el terreno político y social. Tanto es así que estamos a escasas legislaturas de conseguir la oficialidad de la lengua asturiana, que por parte de Crónicas de Asturies esperemos que llegue pronto. El presidente del Principado de Asturies, Barbón, ya prometió que en esta legislatura podría salir la oficialidad si el voto de Foro era favorable a ella. En este caso, todavía no salió, pero para la siguiente legislatura hay más que probabilidades. Estamos, por lo tanto, a escasos años de que la lengua asturiana se convierta en oficial, y todavía no sabemos cuánta importancia tendrá en el terreno social y político, también económico. Por lo tanto, está muy bien comenzar a aprenderla desde el principio para que no nos pille por sorpresa este cambio. Nuestro curso de asturiano online está establecido siguiendo tres niveles de dificultad para poder ir aprendiendo progresivamente. Cada nivel de dificultad cuenta con varios temas en su interior, comenzando desde unos muy básicos: gramática, vocabulario y traducción. El segundo es un poco más complicado, en el que avanzamos más contenidos de la lengua asturiana, pero no tendría que resultar excesivamente difícil si se ha seguido el primero con constancia y dedicación, sin dedicar mucho tiempo al día. El tercer módulo y último es un poco más complicado, en el que avanzamos más materia de lengua y cultura asturiana, pero que tampoco tendría que resultar difícil si se han seguido los otros dos con calma y dedicación. Cuando acabes este curso, te espera un diploma personalizado de que has completado nuestro curso y un regalito en nuestro canal de YouTube oficial Crónicas de Asturies. El precio, que se realiza en un pago único de 30 euros, tiene todos los materiales necesarios para llevar a cabo todo el curso, más los contenidos extra que te esperan dentro de este. Además, una vez hecha la inscripción del curso y la entrada a la clase, tendrás acceso a todos los contenidos 24/7 y derecho a todas las nuevas actualizaciones de forma totalmente gratuita. Toda esta y mucha más información la podrás encontrar en un formulario de Google que hemos creado especialmente para nuestro curso asturiano, en el que te formulamos unas preguntas voluntarias y obligatorias para conocer mejor a nuestros clientes. Aquí en la descripción y en el primer comentario de este vídeo, también entre nuestros enlaces, te dejamos ese formulario de inscripción a nuestro curso de lengua asturiana online. El código que hay que añadir en este formulario para que se haga efectivo el descuento del 20% y ahorrarte esos 6 euros con la inscripción de nuestro curso asturiano es el que está apareciendo ahora mismo en pantalla: Asturies 22. Recuerda poner la E en Asturies. Asturias 22 no es un código válido. Asturies 22 sí lo es. Vamos a hacer, pues, un resumen con todos los privilegios y garantías que te da el hacer nuestro curso de asturiano online. El primero de ellos es que tienes un acceso 24/7 y para siempre, el poder realizarlo a tu propio ritmo, el recibir un diploma de superación y un regalito en nuestro canal de YouTube oficial Crónicas de Asturies al finalizar el curso. Curso en formato texto y vídeos, a la espera de añadir también el formato audio. Actualizaciones totalmente gratuitas. Además, la enseñanza está hecha en plataformas totalmente profesionales y tienes acceso a grupos privados de chat solamente entre los miembros del curso. Esto es una nueva actualización que hemos añadido, ya que Crónicas de Asturies dispone de un número de teléfono propio de empresa para poder contactarnos siempre que lo necesitéis, incluidas las dudas que os puedan surgir al hacer vuestro curso de asturiano. Y bueno, chicos y chicas, pues hasta aquí el vídeo de hoy. Espero que os haya gustado mucho y que podáis disfrutar este descuento del 20% que os proporcionamos para nuestro curso de asturiano online con el código que os dijimos anteriormente, Asturies, con E, 22, todo junto y en mayúscula. Espero, por lo tanto, que os haya gustado mucho este vídeo. Si es así, recuerda dejarnos tu like, suscribirte al canal y activar la campanita de las notificaciones, comentar todo lo que queráis, dudas, preguntas acerca del curso de asturiano que tengáis, también sugerencias, nuevas actualizaciones que queráis ver, todo por aquí abajo. Y recordad compartir este vídeo con todos vuestros amigos, amigas, familiares, para que también se unan a nuestro curso de asturiano online y expander la lengua asturiana más allá de las fronteras del Principado. Hasta aquí el vídeo de hoy. Nos vemos en el próximo vídeo de la próxima semana. Hasta entonces, cronistes.